Сән менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» гидг соңсвр. Студьд көдлҗәхнь Аҗин Светлана. Эндр мана һарцд. Хальмг Таңһчин Толһач Бату Хасиков Әрәсән спортын министрин дарук Одес Байсултановла харһв. Харһлтын йовудт Хальмгт олна спорт болн спортын федерацин делгрлтин тускар күүндвр төгссиг региона толһач темдглв. Эн туст зураһар инфраструктур ясрулгдҗанавидн. Дәкәд болхла, олниг спортар соньмсулх кергтә. Эн комплексн көдлмшт цуг девсңгин һардачнрин үлгүр бас кергтә. Спортын болн баһчудын политикин министерств эн цага медиа арһ олзлҗ, таңһчин спортын федерацмуд, келн улсин спорт сәәнәр делгрүлх даалһвр региона толһач Бату Хасиков өгв. Таңһчин өөнд нерәдсн видео йөрәлдән Бату Хасиков отраслин цуг халхсин тускар келв. Тер дунд региона һол отрасль болҗах селәнә эдл-ахуна тускар. Тәрәхәчнрт болн малчнрт сүл кесг арвад җилмүдлә дүңцүлхлә, сүл җил йир күнд болв. Тер бийнь региона һардврин дөңгәр мал болн селәд тогтаҗах предприятьмүд хадһлгдв гиҗ региона толһач темдглв. Элст балһснд 29 котельн түләнә кемд белдвр кеҗ, оборудовань ясвр, түләнә сетин бүртклһнә, хуучрсн тоот сольлһна болн нань чигн көдлмш кеҗәнә. Зуралсн зураһар киитн кем эклсн цагт балһсна гермүд дулан болх зөвтә. Эн өдр көдлмшин комисс дөрвн котельн белн гиҗ тоолв. Шин түләнә кемд түләнә болн усна сурулҗ белдсн деерән зураһар хуучрсн оборудовань сольгдҗана. Нег котельнд электр күч әрвлдг насос хулдҗ авгдв. Батлҗ авсн зураһар түләнә объектмуд ноха сарин чилгч күртл белдврин көдлмшән төгсәҗ белн болхмн. Хойр олн давхрта гермүд эдлврт орхмн. Келн улсин «Жильё и городская среда» төсвәр тосхлтын министр Виктор Джанжиев тосхгдҗах гермүдт одҗ көдлмш бүрткв. Клыковин нертә уульнцд тосхгдҗах йисн давхрта 116 патьрта герт лифтов оборудовань углгдв. Патьр болһнд түләнә болн инженерн көдлмш төгсв. Ода хаҗуд бәәх һазр ясгдҗана. Олна эдлврин бәәрн бас белдгдҗәнә. Негдгч микрорайонд тосхгдҗах тавн давхрта герт патьр дотр күцәгдх көдлмш төгсв. Ода хаҗуд бәәх һазр ясгдҗана. Инженерн сеть болн олна һазрин ясврин көдлмш күцәх керг энд үлдв. Гермүд эдлврт эн җилин һурвдгч дөрвнд орхмн. Ода коронавирусин туск зәңг. Давсн хонгин эргцд Хальмгт эн гемәр 95 күн гемнв. Эднәс 27 эдгәд һарв. 10 күн ИВЛ аппаратар эмнлһ авчана. Хойр күн өңгрв. Инфекционн больницар 398 күн кевтнә. Гертән гемтә улсла хәрлцсн 1879 күн бәәнә. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Яшкульд Росгвардин көдләчнр Алдр Төрскән харсгч дәәнә цагин бу-селм уга кев. Әәмшгтә дәәнә цагин зеврҗ одсн дөрвн артиллерийск снаряд бәәрн әмтн тосхлтын көдлмш кеҗ йовад олҗ авсмн. Инженерн-техническ баг бу-селмиг теегт авч һарад, цуг әәмшг уга бәәдл бәрҗ уга кев. Хальмгин әмтн Моңһл орн-нутгт орх арһ шүүҗ авч чадҗана. Сойлын болн туризмин министерств челлендж эклҗәнә. Энүнә күцл хальмг хуучн тоду бичиг болн сойл бәәрн улсин дунд тархах күцл тәвгдҗәнә. Орлцач эврәннь нерән тоду бичгәр бичҗ соцсетьт хэштегтә үзүлх кергтә. Дәкәд болхла орлцҗах эрлһ илгәх кергтә. Тодрхаһар сойлын министерствин сайтд медҗ болҗана. Дииләч үнтә белгин сертификат авхмн. Энүнә мөңгиг Моңһл орхд олзлҗ болҗана. Хальмг Таңһчин «Бамб цецг» государственн дууһин болн бииһин ансамблин дууч Диана Басхамжиева «Золотой голос Байкала» нарт-делкән марһанд орлцхмн. Энүнд 21 дуучнр Әрәсән регионмудас, дәкәд болхла Греция, Инд, Франц, Камерун болн Хасг орн-нутгас орлцхмн. Эн хойрдад давҗах фестиваль түрүн болҗ 14 җил хооран Бурят Республикин 85-на өөнд нерәдҗ давулгдсмн. Үүдәлтин марһан Бурят региона 100 җилин өөнд нерәдсн керг-үүлдврмүдин тоод орҗана. Эн көгҗмин керг-үүлдвр өргнәр темдглх гиҗ зуралгдҗасмн, болв коронавирус шинәс тархах учрар үүдәлтин марһан онлайн форматар давхмн. «Золотой голос Байкала» марһан хойр девсңгәр давхмн. Түрүн девсңгд орлцачнр эврә дууһан дуулхмн, хойрдгч девсңгд бурят келнә ду дуулх зөвтә. Дииләчнриг үндсн көгҗмин экспертнр болн продюсермүд Америкас, Кореяс, Хасг орн-нутгас, Францас, Москваһас болн Бурятяс шүүҗ авхмн. Марһана мөрән көрңг 1 сай арслң мөңгн болҗана. Орлцачнрин эрдмиг «Байкал» театрин YouTube каналын площадкд така сарин 20-әс авн 23 күртл үзҗ болхмн. Бурятин һазрт би урднь кесг дәкҗ одлав, тенд кесг мини нәәҗнр бәәнә. Моңһлур одхларн эркн биш Бурятар давдв. Мана келн улсин дунд йир сән хәрлцән бәәнә. Бурятд кесг нер туурсн артистнр эврә һазра нериг олн дунд тархаҗ йовна. Би болхла мана таңһчиг болн сойлыг эн нарт-делкән марһанд үзүлхәр бәәнә. «Бумба — футбольная страна» төсв коммерческ биш организацмуд дунд президентск грант шүүҗ авв. Мөңгн түрүнд таңһчд бичкдүдин футбол делгрүллһнд, бичкдүдин эрүл-менд батруллһнд болн хаҗуд бәәх регионмудт одҗ дөрлдәнд орлцхд олзлгдхмн. Дарани сюжетт энүнә тускар келгдҗәнә. Хальмг Таңһчд футбольн лиг тогтах седвәр нег ухата әмтнд, тер дунд Аюка Хасиковд ирсмн. Футболд бичкн цагасн дурта болсн учрар седвәр өгч 5 җил хооран «Лео» бичкдүдин футбольн школ сексмн. Эн өдр энд таңһчас 200 шаху бичкдүд орна. Тренермүд нурһлҗ футболар 6 настаһас авн наадх кергтә, эн кемд бичкдүд даалһвр меднә, наадна техник шулун дасна гиҗ тоолна. «Лео» школ болхла 5 настаһас авн бичкдүд авна. Тренер Сергей Киреевин келсәр, эн спортар чикән соньмсхла, бичкн көвүд-күүкд шудрмг, шулун, чаңһ болна, дәкәд болхла гаджетин ард ордг цаг бас баһрна. Футбол нарт-делкәд олн дунд тааста наадн. Ик футболын тууҗ герин өөр нааддг, дөрлдг командас эклв. Эн залу спорт эврә авг-бәрцтә, зәрмдән шүрүн чигн зокалмудта. Сүл җилмүдт таңһчд спорт делгрүллһнә төлә баһ биш көдлмш күцәгдҗәнә. Школмуд бүрдәгдҗәнә, шин эн цага спортын площадкс тосхгдҗана. Цуг эн тоот дорас өсч йовх бичкдүдин эрүл-менд батруллһнд ик тус күргхмн. Спорт делгрүллһнд Әрәсән президентин Владимир Путина заксн күслин негнь болҗана. Спорт мана региона әмтнә, тер дунд дорас өсч йовх баһчудын җирһлин бат авъяст тохрх зөвтә гиҗ Аюка Хасиков тоолҗана. Аҗин Светлана, Максим Мятежный, «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.